Fakapapau atu kāiga, mālō takotou kātaki. Ko te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu ʻo te kumi logo ʻa tātou ki te ʻaho nei, ʻe tou fakatahi nei ʻi te pilo gāue ʻaenī ʻo te telekasio ʻo ʻUvea mo Futuna ʻaenī ʻi Kaletonia. Tou fakatahi ki ai pea mo Telesia Mataele. Telesia, ʻuluaki pē ʻe au fakamālō atu, mālō ia tau kātaki pea mo te maʻu mālōlō pē foki ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Soana siʻau faʻa kātaki pē ʻi te ʻaho nei, feiā pē ki tou tuagaʻane gāue neʻe ke lua fai folau mai mai te mamaʻo. Telesia, ko ʻeni ʻe mā fakaʻau mai ki te koga fale ʻaenī ʻe kotou gāue ai ʻa koutou ʻaenī, ʻe gāue tāfito ʻi te telekasio ʻo ʻUvea pea mo Futuna. ʻE feala lā ke ke fakamahino mai pe neʻe kua fualoa ia hau gāue ʻi te pilo ʻaenī? ʻEi Soana, neʻe au kamata mai ʻi te ʻaho 1 ʻo Sanualio 1985. Neʻe ko au pē pea mo Veronika Tahimili, pea mo Sosue Moleana, pea mo Felomaki Savelio. ʻIo. Neʻe feafeaʻi ia te ʻaluʻaga pea mo te kamata mai ʻo te gāue ʻi te temi ʻaia, Telesia? Neʻe kamata mai neʻe faigamālie pē foki, he neʻe heʻeki faʻa hahaʻi foki, hagē lā ko te hoko mai ki te lakaga ʻaenī, kua hahaʻi foki he ko mātou tokaga ki te tamaliki ako, pea mo te hahaʻi mahaki, pea mo te hahaʻi foki lā ʻaenī ʻe fakaʻalu ki ʻUvea ʻi te hoko atu ʻi te mahaki foki ʻaenī kua tou felāveʻi mo ia. ʻIo. Pea neʻe hoko mai leva ʻi te ʻu taʻu ʻaia, pea neʻe koteā leva ia te gāue leva ia neʻe feala ke ke ʻāteaina ia koe ki ai? Neʻe ko te kamata mai, neʻe mātou fesuisuiʻaki pē te gāue, ʻe hagē lā ʻe hoko atu ki he tahi ʻu māhina, pe ko he tahi taʻu, ʻe feala ke neʻe au fai te état civil, pea au haʻu leva ki te kau toe ako, ʻe mātou fesuisuiʻaki feiā pē, pea haʻu leva, fakahaʻu, haʻu leva tou taʻu, kua ʻōmai leva foki niʻihi ʻo mātou gāue. Te kiʻi fafine papālagi ʻaenī ko Sonia Napoleon, kua haʻu mātou gāue, pea neʻe ko ia neʻe sikalaipe kiā Save. ʻIo. Pea neʻe ko ia neʻe na fai ai, pea mo te comptabilité, mo te fai tamātou ʻu totogi. ʻIo. Pea ko te temi leva ʻaenī ʻe tā palalau ai, kua feala leva ke tokofia ia koutou ko te kau gāue? Kua feala leva kau ui atu ko mātou toko nima, pea ko mātou fafine ʻātea, pea mo Olivier pē ʻaē teleke kiā mātou. Pea ʻe mātou takitahi pē te gāue ʻe tonu ke mātou fai, hagē lā ʻe feala kau ui atu ʻi toku potu, ko au ʻe au tokaga ki te hahaʻi mahaki ʻe ʻōmai mai ʻUvea mo Futuna. ʻIo. Ko te kiʻi fafine ʻaē neʻe au ui atu, ʻe Sonia Napoleon, ko ia ʻaē ʻe tokaga ki te état civil ʻo ʻUvea mo Futuna. Pea ko Milei, ko ia ʻaē sikalaipe kiā Olivier. ʻIo. Pea ko Violaine Tokotuʻu, ko ia ʻaē tokaga ki te tamaliki ako. Pea ko Sala Tahimili, ko ia ʻaē tokaga ki te fakahoahoa te hahaʻi lā ʻaē ʻōmai ʻo tohi ʻonātou higoa, ʻaē fia liliu ki ʻUvea, ʻi te kamata mai lā ʻa te mahaki, te bloqué lā ʻa te hahaʻi ʻaē henī, ke fai tanātou rapatriement ki ʻUvea. ʻIo. Pea ko te gāue lā ʻaenī ʻe ke nofo ai ʻaenī ke tokaga tāfito kiā nātou ʻaenī te ʻu EVASAN. ʻE feafeaʻi lā mo kā hagē lā ko he famili ʻe ʻōmai neʻe EVASAN mai, pea kua tonu ke toe liliu ki ʻUvea, kae fai atu ia te ʻu kiʻi pepa mo te ʻu kiʻi koga ʻe faifaigataʻa? Ko te koga foki ʻaenī ko mātou felāveʻi mo ia, hagē lā ki te kau mahaki, neʻe ko te kamata mai neʻe ko mātou ʻāteaina pē. Pea haʻu ai leva te tahi lakaga, kua toʻo leva ia te MEDEVAC. Tokaga ia te MEDEVAC ki te fai ʻa te ʻu tohi folau ʻo te hahaʻi ʻaē ki te kau mahaki. Pea ko mātou leva ia ʻaē tokaga ki te liliu ʻa te ʻu accompagnateur. ʻIo. Pe kā fai atu lā e ia he accompagnateur ʻe hoko atu ia mole maʻu hona la place, ko koutou ia ʻaē kotou, ʻe tonu ke ʻōmai ia nātou ʻaia ki te pilo, tāfito ki te potu ʻaenī ʻo koe? ʻEi, ʻe ʻōmai ia nātou ki au, pea au fakamahino age te ʻu koga ʻe tonu ke fai. He ʻe maʻua ke ʻalu fakatahi foki te accompagnateur mo te mahaki ʻaē neʻe haʻu mo ia. Pea ʻi ai leva foki te tahi ʻu koga, kua fia ʻalu foki te kilisitiano ia ʻaē neʻe haʻu ʻaumai te mahaki, he kua fualoa foki tana ia nofo. Pea ʻe faigamālie pē, he ʻe feala ke kole atu ia ki te fono, pe ʻe feala lā tana ia liliu atu, kae nofo mo foki te mahaki ia, he kei tana tahi ia ʻu faitoʻo. ʻIo. Pea ʻi te ʻu temi foki ʻaia hagē lā ko te ʻu koga ʻaia, ia he ʻu lakaga neʻe feala ke felāveʻi ai pea mo he ʻu faigataʻa te ʻaluʻaga mo te fakahoko ʻo te ʻu faʻahiga fai te ʻu felogoi? ʻEi, tāfito pē foki ʻaē ki te, kua ke ʻiloʻi pē foki te ʻuhiga ʻo tātou ʻUvea mo Futuna. He ʻe nātou ʻi mai foki pea ko siʻana nofo foki lā ʻaē, he ʻe ʻi ai foki tahi ʻu famili ʻe nātou tali lelei ia pē foki te hoko atu ʻaē te fai mahaki ʻo te kilisitiano. Kae ke ʻiloʻi pē foki koe te ʻUvea mo te Futuna, kā hoki ai pē foki he kiʻi meʻa feiā ia pea lelei foki te fuafualoa te nofo ʻa te mahaki. Ko te nofo lā ʻaenī ʻo te pilo gāue ʻa koutou ʻo te telekasio ʻaenī ʻa koutou Telesia, ʻe kotou feʻiloʻiʻaki tāfito pea mo nātou ʻaenī ko te kau fakafofoga ʻo te ʻu ʻaliki fakafenua ʻo tātou ʻi Kaletonia nei? ʻEi Soana, ko te koga ʻaia, neʻe feala pe kau tali atu ki te faʻahi ʻaeni, neʻe ko te nofo mai ʻaia Savelia Felomaki, neʻe tokaga tafito ki te koga ʻaia ʻa te nofo fakafenua ʻae ʻo ʻUvea mo Futuna ʻi heni. ʻE ʻi ai he ʻu koga ʻe hage la ko ni misio ʻe haʻu mai ʻUvea, haʻu ai he ʻu folau fakafenua, he ʻu ʻaliki, pea ko ia ʻe tokaga ki te ʻu koga ʻaia. Pe ko he misio ʻe haʻu mai te fono, ʻe ko ia ʻe tokaga ki ai, ki te muli ʻo te ʻu koga ʻaia. Feia pe mo te muli ʻo te hahaʻi ʻaeni ʻi Kaletonia nei. Io. Pea ʻi te nofo la ʻaeni ia te pilo, Telesia, hage la ko ni kiʻi famili ʻe foʻou hanatou ʻomai ʻo maʻuli mai ki Kaletonia nei, ʻe natou ʻomai ʻo fakafelogoi mai pe mo ki te potu ʻaeni ʻo koutou? Mo ka ʻomai leva maʻuli mai ki Kaletonia nei. ʻE ʻi ai foki ʻihi famili hoki olo pe ia fai hanatou ʻu pepa, pe hoki fai hanatou ʻomai, pe hoki matou iloʻi ʻe ʻomai ko te ʻomai leva ʻe maʻuli heni. Io. Pea ʻe matou tokoni age pe ki te fai ʻo te ʻu pepa, hage la ko he ʻu pepa ʻaho tupu, ʻe maʻu ke teuteu te ʻu dossier ki te CAFAT mo te aide médicale. Io. Pea feafeaʻi la ia te koga ʻaeni ki te ʻu fanau ako? Ko te ʻu fanau ako leva ia, ko te faʻahi leva ia ʻo Violeni, kaʻe ʻe maʻu pe, ʻe matou fetokoniʻaki pe. ʻE haʻu pe te tamasiʻi ako ʻae, pea matou fakalavelave atu te kilisitiano ʻae ʻo muʻa tali te fanau ako ʻe haʻu, ʻe matou ui atu pe pe ko tea ʻae ʻe loto ki ai, pea ui mai haʻu, ʻe kua na tuhiʻi mai pe ia, ʻe haʻu kia Violeni. He kua tahi iloʻi pe ʻa natou te kilisitiano ʻae na fai te gaue, ʻae hage la ko Violeni ko tamaliki ako, Sonia ki te état civil, ko au ki te kau mahaki, ko Mireia ko te sikalaipe foki ia ʻa te taki ʻa koutou. Io, ʻi te nofo la ʻaeni, Telesia, ʻe feala pe ke ke ui mai, ʻe maʻuhiga ʻaupito ia te gaue ʻaeni, tafito ʻe ke tokaga ki ai kia natou ʻaeni ʻe evasan mai foki mai ʻo tatou? ʻEi, ko te gaue maʻuhiga, he ko ke iloʻi pe te ʻuhiga ʻo tatou ʻUvea mo Futuna, te tali kaiga ʻae kia natou, ʻe kita tekiteki lea pe te uhu ki te afiafi. Io. Telesia, ko te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu, ʻe mahino kia au ia koe kua fualoa ia tau maʻuli ʻi ʻUvea nei, pea ʻe feala pe ke ke kau ki he ʻu fakatahi ʻa ʻUvea nei, fakaʻuvea, pe ko he ʻu kautahi fakatahi fakafenua, pe ko te ʻu koga fakafamili. Kotea ia te ʻaluʻaga pea mo tau aga sio ki te maʻuli ʻo te hahaʻi ʻi te temi ʻaeni ʻo fakatau atu la ki te temi ʻae? Ko te ʻu koga foki ʻaeni ʻe moʻoni ki te ʻu fakatahi fenua la, hage la ʻi te kamata mai, neʻe au kau pe hage la ki he foyer ʻo ʻUvea mo Futuna. Ko te ʻu lakaga leva ʻaeni mole kei au kau ai ia. Io. Ko te kita logo pe kita, kaʻe ko te ui ʻae kau alu ki he ʻu fakatahi kailoa, mole kei au kau au ki te ʻu faʻahi ʻaia. Io. Telesia, ko muli pe leva taku ia kiʻi famili mo taku gaue. Io. Kaʻe ke sio pe kei tatau pe ʻo hage la ko he ʻu koga la he ʻu fakafamili, fai he ʻu kiʻi fakatahi, he ʻu kiʻi gaue meʻa feia, hage la ko he ʻu kiʻi fai komunio, he ʻu kiʻi fai ʻohoana, he ʻu kiʻi koga feia? Ko te ʻu koga ia ʻaia, Soana, ʻe moʻoni te ʻu kiʻi fakatahi fakafamili, kaʻe au ia toa mole kei au kau ai te ʻu faʻahi ʻaia, ko tokaga pe leva au ki taku ia kiʻi famili. Tafito la kua puli atu taku ʻohoana. Io. Telesia, ko ʻeni kua tata ʻosi pe ia te ʻaluʻaga pea mo te kiʻi temi palalau taua, ʻe au tuku atu leva ʻi te lakaga ʻaeni, naʻa ʻi ai pe hina ʻu kiʻi kupu fakaʻosi ʻe ke fia tuku mai kia natou ko te kaiga mamata pea mo fagono mai, ʻo ʻuhiga pe pea mo te maʻuhiga foki ʻo te hoko atu ʻo te gaue ʻaeni ʻe ke tokaga tafito ki ai. Io Soana, ko te fakaʻamu pe au tuku atu kia natou ʻaeni kei muli mai, tupulaga mo finemui, kei te ako, pe mole feala ke ʻi ai he lakaga ʻe ʻomai ʻo toe sui atu te ʻu koga ʻaeni ʻe matou nonofo ai, he kua ʻi ai foki ʻihi kua teuteu olo leva ʻo letelete hage la ko au. Io. Io, fakamalo lahi atu Telesia Mataele, pea ke manuʻia pe foki ia te ʻaluʻaga pea mo siʻona hoko atu. Ko ʻena la kaiga ia te katoa atu ʻo he kumi logo neʻe fakahoko mai ki te potu ʻaeni ʻo Telesia Mataele, ʻo ʻuhiga pe pea mo te gaue maʻuhiga ʻaeni ʻe nofo ai ʻi te pilo ʻaeni ʻo te telekasio ʻo ʻUvea pea mo Futuna ʻi Kaletonia nei, pea ko matou ʻofa atu ai. Malo Soana.